Pou tout sé moun-la ki ka kouté Radio Vie Meilleure, on bèl bonjou oben on bèl bonswa. É Jean-Pierre ka di zòt osi, kenbé rèd, pa moli an Jézi Kris. Simenn-la ka pasé tèlman vit, mézanmi, mi nou ja vandrèdi 2 désanm 2022. É tou lé vandrèdi, adan lèson-la, adan étid-la kè nou ka vwè la, nou ka alé pli lwen. Alò, si zòt vé ansanm, annou ay pli lwen. Mé avan nou ay pli lwen, annou di Lèspri a Bondyé désann si nou pou dènyé moman a lèson-lasa. Lèson-lasa, zòt ka chonjé ki tit a'y? Sé Flanm difé a lanfè-la. Annou priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou lèson-la. Mèsi pou tou séla ki rivé kouté isi Radio Vie Meilleure. Mèsi pou tou séla osi kè ou touché la ki rivé a di, éfèktivman, wi, sé pawòl-la, an ka kwè an vou. Sa an té ka kwè la, a pa sa, ében, an ka wouvin si bon chimen-la. É éfèktivman, ou fè nou konprann kè pa tini vètè ki pa ka mò. É ou fè nou konprann osi kè flanm difé-la ki pa tini lafen, sa vé di kè sé méchan-la ké éradiké an mannyè total san pon chans dè wouvin. Paskè ou pé twouvé pon tras a yo, ou pé twouvé ni rasin ni ramo. Ou fè nou konprann osi kè pa tini dé sen ki ka twouvé yo adan on piwgatwa. É kè pa tini nonplis on paradi ki tini dé nanm san kò ki ka rèsté adan'y. Tousa, sa kay kont konsèpsyon-la a Bib-la, i kay kont sa ki maké adan Bib-la, i kay kont sa kè Bib-la ka di. Mèsi anpil pou tout sé èsplikasyon-lasa, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alò, zòt pé li adan sé liv a Ellen White la, Atirans souch la, paj 469 jis paj 484, Èspiritizm la, paj 485 jis paj 494, adan Trajédi a sé syèk la. Doktrin a sé mò la ki ka twouvé yo adan on léta dè konsyans, ében, i ka apiyé si on érè fondamantal dè on imòtalité natirèl. Doktrin-lasa, é doktrin a sé touman la ki pa tini lafen la, ében, i kay kont sa kè nou pé aprann ki ékri adan Ékriti la, adan Bib la. I kont osi larézon, é kont tout santiman a nonm é fanm. Dapré on kwayans ki popilè, sé rachté la ki ka twouvé yo adan syèl la, yo konnèt tou sa ki ka pasé si latè. É èspésyalman sa kè sé zanmi a yo la kè yo lésé la, sa kè sé zanmi-lasa ka fè. Mé di mwen, ki mannyè kè lèfèt dè konnèt sé lapenn la, sé fòt la, sé soufrans la é sé désèpsyon la dè séla kè yo byen enmé la, sa pé twouvé an awmoni épi félisité a yo? Mé wi, sa pa ni sans, paskè on félisité, sé on koté la ou ka viv bonnè, la ou kalm, é a pa sa kè nou ka vwè, kè yo ka viv si sé la kè yo yé. Yo menm adan angwas, yo menm adan soufrans, sa pa tini pon sans. Dè ki bonnè sélès té ké pé pwofité dé sòt dè antité ki té ka plané san arèsté alantou a sé zanmi-la ki si latè la? Èskè sa pa pli révòltan dè sonjé kè on moun ki pa répanti, olyé kè i fin bat on fwa pou tout épi lavi la, kè nanm a'y twouvé'y plonjé adan sé flanm difé a lanfè la? A ki sé marti-la kè pa dwètèt pasé séla ki vwè on zanmi ki pa konvèti désann adan kavo la, pou lidé-la dè vwè'y antré adan on soufrans ki pa tini lafen? Ou ka twouvé sa dan liv a Ellen White, Trajédi a sé syèk la, chapit 33 la, paj 480. Mi pou nou médité. Séla ki ja palé dè léta a sé mò la é dè nati a lanfè la évè dòt krétyen, yo dwètèt ja réyalizé a ki pwen sé moun-la pa ka démòd adan sa kè yo ka kwè. Pa sèlman si lidé-la kè séla ki sové la yo kay on fwa menm an syèl-la, mé osi si séla ki pèd la ki ka twouvé yo adan sé touman-la ki pa tini lafen a lanfè-la. Poukisa? Poukisa yo ka ensisté, yo ka pèsisté si sa? Poukisa, dapré zòt? Sé on biten kè nou pé konprann si ou vé kwè kè séla kè ou té enmé la ki mò, yo ka twouvé yo èvè Senyè-la. É antrè parantèz, nou vwè sa ka rèsté kèsyon a chagren-la kè yo ké trapé la, lè yo ké vwè dézòd-la ki ka rényé si latè-la. Mé poukisa sé moun-la ka tyenn konsa a lidé-la ki ka fè ou pè la, kè sé moun-la ki pèd la, ében, pou toujou yo toumanté adan lanfè-la? Ka sa ka montré nou si fòs kè tradisyon-la tini adan vi an nou? Bokanté si sa adan lékòl-la, bokanté si sa adan lékòl-la. On bon pati a sé dénominasyon-la ki krétyen la, yo ka di ho é fò téyori-la ki pa biblik la a imòtalité natirèl a lanm-la, é èvè tout sé téyori-la ki kay èvè'y. Ka nou pé fè, nou antan kè égliz, anplis di sa kè nou ja ka fè, wi, ka nou pé fè, nou, antan kè légliz, pou di ho é fò si latè-la konsèpsyon a Bib-la si lanmò-la é filao la? Byenkè powèm a Dante la, Komédi Divin la, ka twouvé sé jis on fiksyon, i détenn kon on lenj si onlo moun, é i patisipé a konsolidé adan lèspri a onlo moun, a aprann dé biten ki fo si sa ki ka rivé nanm-la apré lanmò. Ki lèson kè nou pé woté si sa ki pé rivé lè ou vwè kè nou ka pran sa ki ka sòti dèwò si téyoloji krétyen la é jan kè i pé détenn si nou? A ki sé lézòt lidé-la ki pa krétyen ki pé détenn si lidé a sé krétyen-la jòdijou? É ki mannyè kè nou pé pran gad a sa? Ki mannyè kè nou pé pwotéjé nou dè sa? Sé si sé tout sé kèsyon-lasa ki ka fè nou médité la, ki ka fè nou réfléchi la, kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la é pou lèson a simenn-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi. É èksprésyon-la, tout difé, tout flanm, i pé pa myé karaktérizé jan kè pou nou dwèt fè atansyon pou nou pa tonbé adan tou sa kè moun ka sòti si lanmò-la é sa ki ka fèt apré lanmò. Kon an di osi lòt fwa-la, nou dwètèt apiyé nou si Ékriti a ou sèlman, sa ki maké adan pawòl-la, sola scriptura. Wi, Papa, an tout sans difé ka pri si latè-la, é difé pé pri adan konsyans a ou pou brilé sa ki bon é rèmèt sa ki pa bon. Pa brilé pon kawtouch a lafwa a ou ki an Jézikris. Tou sa kè ou ka tann a pa boné blan é blan boné. Pa aboné ou a sé téyori-lasa. Rèsté maré an Jézikris é èspérans a lavi-la ki pa tini lafen la kè li i ka bay. I ka di ou sé mò-la ka dòmi, yo pa santi anyen, tout pansé, tout lidé a yo, tout aksyon, tou sa yo té pé fè dè vivan a yo, sa fini. É yo pa pon koté ka éré, san kò, san pon biten, sa pa ka fèt. Mèsi anpil, Papa, pou tout sé moun-la ki ké konprann sa. Mèsi pou lèfèt kè ou akonpanyé mwen pandan tout simenn-la, ou akonpanyé nou pandan tout simenn-la, é mèsi pou tou séla ki rété kouté si Radio Vie Meilleure, kontinyé kouté. É si Bondyé gadé nou, nou ké twouvé nou pou on dòt lèson. Mèsi anpil, Papa, an priyé ou an non a Gason a ou, sé sa menm.